Иштта са основной болх бац хьона ер. Салон красоты я из. А хьан тайпан ва хьо? Укхо со сесу. Ӏавал мара веза хьона, деза хьона ахча. Алло, да? Ансар. Муш лочкъал. Ай, наьна мана лочкъал йиш яц, а ваӀад ма даьд юй. Ай, лочкъал хьона. Из деррига бахьан мала хала дийш да хой. Из хоза хала. Де, Анис, мягӀа со хоза вар из кӀаьнк. Из хоза валан де лочкъал хала. Нийса гӀо, нийса гӀо, уже чӀоагӀа хоза ва со. Са ваӀарг. Ай, фу даьхьад хьоцан? 47 и 8. Ой, ма хоза ва со. Температура вроде нормальная. Дукха телефон отвалить дий хьо аз? Папа, вай мамай дарба де нах кор бяпсун хьажал. Диг дог яхаш ер, вай фортеца проблемаш ма йий вай мамай. Ай, это цун. Ха? Ца хурди ма лорж дали ва хьанан. Ат эсто аги сесеск. Губати. Хьаял. Ма са цамукъа хьай хьал ул меги аз люстр кор дяд су. А, уже. Форт лозя. Аха. Я ваӀарг, хьан сун саг йола изгих ба шолах. Хьо кежиг йолаш. Хоза йолаш. Оф, ой, ма яхих вай. Дайх. На, дай чим вай. Шил дир. На, хьан цхьа вай. Бомжа, калака, БМВ, Мерседес. Вы точно нам колодец копаете? Банан. Ай, конечно, вам банан. Ай, колодец, именно вам копаем колодец. Вам. Сабрду? Хи, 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 хи. Мы тебя видели. Хи, бачок, ишханец. Хи, хи, ханец. Хи. Гита газва, айнен день. Ажур гучвала дол безве. А шайтан дилан худахи. Ансар, вот хачкъусти. Я, на, на, хьайна. Ай, дукха ва хьо, друзья. Дукха ва хьо. Да, я сам держим. Хьашал хинна, ахал хам. Я хубу. Хьажал, хьо гиш ху гят, вах веш ху гуха. Хьачан ахтан. Хан мороженое, аш тиор астон. Дукха дети да эцлер. Сразу хьам есла, кхоц алца будила. Ну, рабочий схеме. Дезац, дезац, сахал да, сахал. Ай, хьал хьа дама ицри ас угур. Ицри. Ай. Да азр ма хьам да ицри ацинга. А, не, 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 дезац, дезац. Ма гятет, а хьат йоха кача хьам сука. Дик де дхау гулкуш. Холо вас алды мири. Тух ва ху хавида. Ай, рабочий схеме рис. Всё просто цӀермутес хьадена. Дена не тиз. А, не нам не есть. Аха, мегви бяк бакла. Идите, ха, эс, так, сахмалила хаза, о, так, легенда. Мурат, Мурат. Мурат легенда. Аз мел напрягаться дядя, как бы дир. Ай, вебека абсолютно хамдар, он сик, аз, а я. Ишта высокомерно баккаш бай хална. Кстати, Мурат врела. Аха, мегви? Мегла. Баркал. КӀезига хьоца теркам бе воларса. Байта жай зайрас. Хьа йоагӀаш бӀаргайча, хьа йоагӀаш гусун. Е дуни месал лихьа. А, то есть, е дуни месал хозиха. Хьа бӀаргаш бӀархьежача. Хьа бӀаргаш гусун. Хьа безам бале, беци. Хьа юлсук. Фу дар сун туда яри, фу дар сун туда яри. Жали ма матер кал, ну чё ж, жали ма матер кал. Просто так, я орц, а есть цор бага вала. Ай. Нет, я орц. Ай, ай, хьални битя, а сук. Фу. Ай, сун саг ма вози. Чё ага хоз байта жазиш? Воз. Ай, дя воз. Малайр йоги. Ай, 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 малайр йоги, йоги. Йоги. Миху лозду моси козырик. Дерриг дунен Ӏададузийт. ГӀалгӀай йоӀий дог хозазис. Со раьза хьона. Раьза хьона? А хьо раьза ли, малайр худ мий раьза. Мосар вал выдержит дон, а, брату. Ты гыц астах. Сабр дел. Одновременно куг маттиш дука хатёха гитицу. Яхкъи жими. Хавел гэнг снясь дел. Эй, хуздо телефон снимай. Нах ёхир хат дахкла тхо. Аз биту, бу сабар дел. Аз хьунтя мартохта, давай. Всё, давай. Вот я. Андрея. Мага хавал. Цик тайса улари. А, бронь ту дахкачо. Мала бронь. Бесплатно ишинир вашта конец. Е, еригам да хойшири хаш. Куда? Лор хьавех. А? Лор. Брони? Лор. Бронь ту суна. Врача. Ай, как раз качал, а мы дох брони хой хавай. Хьажал масала. Хьавех. Хьал прозрачный бронь ол укох. Отлотёя. Баргон телефона цахам хала, цахам хала, противоударный бронь. А игрдикаю, арбатио, бронь сервис. А футаж вала, хьагатал хьавел. Так, мел мисал хьуне стейп суртаж дох брони хьал. Нагасан узар сурта хоцаваш, а хьадин сурт лахташ хьайги вай хьа бронь. Хьа цар цаски сурт халташ шарик, барсик, бедац хьун. Хьа нян сурт. Или хьун гом бу одноклассник атлоту бу, хьа безал ма бу аветту гу, анца да дехки валц, но хьамдоем, там ещё анцун. Хьажал, допустим, хьа телефон. А, хьачин бронь лоте яр, да? Тахка мышт хету, унгашети, арбат, эггир чая бронь сервис. Врач. Бронь тухи ваш. Эггир ма айо, эггир къарлужат шу бронь ес хьус. Ай, по адресу вино любой бронь ес. Хьая телефон. Так. Сах тугла, с память мах, я. Ай, вяну со уже. Ай, вялар. Ай, де вяну. А пузырёк шхьамажа. Хьажал буквально кадина держаться до духанцар. Нагасан ждаться ёля хава го, 45-дневный аферер. Гарантии вайк. Любой ох бя бол хуци бох. Ай, лучший бронь сервис. Лучший бронь сервис. Арбатир бронь сервис. Врач. Леш лахт хьавех, лор. Мухан цага, леш лахт хьавех, лор, хьавех, леш лахт. Ха? Леш лахт. Леш латт, фу деш латт? Яс, леш латтар из. Я, леш латт. Срочно медицинский спирт, срочно медицинский спирт. Хьаздик дала буй бал дарьялач. Ай, фу деш вала? Еле хаял дуст, мизи дуст. Ай, фу моттиг я, вообще хотел? Назрановский поликлиники. Школа хӀама да дац? А, не, шок ён. Са дог хьан ларус, дика хо шок ён, брат. Ай, фу деш вала? БӀаргаш, бӀаргаш баргой. Ай, фу деш вала? Вот уже лечение дали не хетя. Гой шоана, из хул хьарца специалист хержача. Сервис «Дикдог» Ӏаламате доккха бахьан оттаьттан кхачтас. Шоана юкъе хӀара вар ши моттиг яьккхача хургйолуш я путёвка Армхи. Кхачтас бехкамаш. Условия конкурса. ЧӀоагӀа атта шоана. Тха сервисе гӀолла да, «Дикдоге» гӀолла да лор волча дӀаязвик вез. Приём у врача хала вез. Всё, участник ва хьо уже. Акце йоахка дӀабалац шоана. Дала аьттув боаккхалба шун. Я, волнуем, волнуем я. Интернет чу комментареш чӀоагӀа язъю, а хӀанз хьалахар кхоаха. ЧӀоагӀа майра вац Инстаграм чу. Тхоца малув хой? Привет, со узва район. Тхоца алкха, тхоца вац. Обязательно, вот ты же. Салон дом дакъасти ишми ишити. Вежарий, телефон хьаийцача, аз хов цӀогӀар. ЗӀамигатӀа лоаца ледар аз. Но шоана дас дӀатӀакхийда валари. Циска дахка дар деху дар аз. Ай, малагӀа косяк яьннай сох. Са цӀимаран яхьчун аз дӀайохкигици. Халявни кайф тугӀуги ве. ХӀанз мала удиди хатӀа тховс. Качели хохкли. А фу леладу? А качели тхак му валис? Фу, суе! Ай, цхьан хохку вай тах! Ай, то есть вообще хохку дас, хохку дас, а кайтыри ха! Послушай, Роза, ещё рано. Ты поняла меня? Я люблю тебя, Джек. Ий, мы из Москвы. Шелъеннай сона, Ансар. Фу, шелъеннай хьа. Ай, эхь да хьа, сукс, хал? Со шелвенна хава. Фу дуй? Ди хӀама дац хава. Хал тя лицо. Муча хьатӀаялий хьо, хава, ма хӀама эхь дац хьона. ХьатӀаялий, хьо хьатӀаялий, сона дӀачун ханар худ ма дий. Хьадудахи, лошо делара. Эмоционально давить воаш кхалнах чӀоагӀа. Ма асуго сразу поплыть довж дий. Ну, аз да дац поплыть. Айх да да поплыть. Моттиг яларе хьалдиялт герда моттиг яц. Терпи, хава. Ансар! Я? Са брат! ХьатӀавоал, хьатӀавоал. Сабар де. Эй, валлах, фу леладу? Ливер вышел. Да что здесь, чёрт побери, происходит? Я был на двух войнах, Джон. Афганистан, Индия. Но даже там солдат обходился без памперса. Куда? Куда смотрит их муфтият? Ну что, Питер? Куда, куда ты? Мама! Лейтенант Акшнай, далеко вот и. О, там где вас, я не. А вот и последний раз камера цахуца авария лахт, живи, ну, тхонер. Ай, исходя, я духу яцас. Вейза вошин. Да вот, а вез. Я? Машина хаттир. Я вот и машин, вот и ремонт. Хьамда дац, а багаж ма хьачмчаккха. Дагу ма веш, хьамаш дагу. Яла, дагу туркъан зита. Царапи ма мыште, залай ма дию. Ихут. Дербац. Дешим клиент, дешим клиент. Такси хьатио, лата. Сабар де, сабар де. Ха, 100% плёнка, ха? Муша, муша, плёнка. Куда тохус? Куда тяга? Хана заду, куда? Номер наш да качарай, бимяхря. ЦӀунда вал дарса дулдош. Халах гойс. Муш лох гуас, ха? По машине пробить угу. А ел гачни машина пробить. Машина инкар хьаийцай. Царга ши эзар машина. Тей-тей, пау чан сакъердаш, моттиге масна ловза ахар машинаш. ЧӀоагӀа машина. Давал хам бел дикитай. Муш лох. ЧӀоагӀа хоза машина цар. Елил са декхар хьадал. Фу, ма, декхар мал алхьанцинг. Ай, дала хьалак йо, сел хьада ах бисел велш мел висуг наб ца йиташ. Ци видео хьежаш. Ай, ма, ас хьегаз видео да хьекъа чӀоагӀа хоза вану мяндар ясуцат. Ай, ва, олдул бат, су мушт ховрис антилеригич арта са видео йи. Число, месяц, год рождения. 2022 год, 37 марта. Мамедикяр уса Ибрахими ва. Сумхацир, сун стайт порошок и мочи, вот со стайт порошок и мочи. А когда дац, а когда лучше, с понедельника дут дас. Отец кто киош? На, хьай кърунцар. Вай лолхо, бӀаргаш дайна бийсолт. Сийсара бийсан, ер видео ени хьуня, сона WhatsApp-ш хьат ухташ. Вилаш маликаш ухташ. Шин Мамедик вици яр яхаш. Вай кхечир кутамаш, шин кугу тӀеттаяр сов чӀоагӀа со велхаш. Ши кугу ма сарбан бац. ДӀакъовла хьай баге. Удалить яла саркс. Селхан сов чӀоагӀа эхь хийтта, я пресс и янерса. Хьай воша Рамзангара пример ийца ялара. Хьавел ус. А вот тут всё в кругах, Халчик. Ай, па, маш не говорю ошибкаш. А моя, говорит, до конца халвес. Примерно дагдо, ай, шола сагёл гязи ахш. Хабар фуди хеш бигиш бар цу бяр. Цуну место из Мадина. Сай розочка халч. Я са Рамзанчик дикан понт сона улув волаш. И, ба, мы со задней ах. Бля, хьанц ай вахта бизани да хула баги. Ам гор цу хьанван хош хьох Мамедик яхачан. Хьох есил мацик ху герик. Вале дӀаяьккхит из позорни видео. Рамзан, о, тел дуэт «А2» яхача группа чу. Цхьан хозкӀенкаца сниматься лелас Амирхан яхаш. Са Рамзанчик из иссал хӀамаш леладеш вац. Ӏуйрийна хьужаре водаш. Сайран зерате ухаш. Ший тасбихь йохкаш. Бахка чарт тайт ийцаш. Эзди зӀамсаг ву. Фу дехт хьун? Ингуанчир Хамзату самуду ас къамел. Идеальни кино чу сняться дезалар, а иштта опозориться дечо. Ты живёшь в роскоши, сов дик олас. А, па, хьа машина тут диган цунях йига. Па, ле, фу дехт хьафа? Хамдари машина. Магасе остановке лац хулёха. Цигмели хозик пропускать деш. Хьо-м каст кхалнах яхар де волалургва сона. Ай, па, айхьа мамайга хатта хаттий ма, хьо мишта ва? Эппа, ле, хьал цун опаш. ЦӀагӀара зӀамагӀа ерригара фу тӀа хац. БархӀ, усту вош, Ӏа со цаӀ ва! Добрый день, добрый день и добрый день. Ты напиши мне после эфира. Сегодня пройдёт три номинации. Первая номинация — лучший социальный ролик. Побеждает Ансар Дудургов. Ансар Дудургов. Талантливый витязь. Итак, следующая номинация. Конкурс красоты. Прибыло 11 участников. Все девушки. Но выиграл 12-й участник Ансар Дудургов. Неплохо, неплохо. Хозуйтесь. Так, и третий конкурс. Конкурс «Лучший костюм вечера». Побеждает Ансар Дудургов. Хоза тайпа костюм. Ансар! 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 Эй, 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 Ансар! Вале, хьаьший бохь цун тӀа борки, вале, саха, саха, вале, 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 вале. Сейчас на четыре пересдачи уходит, что у вас? Ха, наяву. Зизик, зизик, а? Как раз сагёлиш море, ди, да, ди, вахло, я, я, чё, а буш леля, и гюхнес. Не, не, фу дигис. Ай, а ты цу Ансар миллионер, ди, аз хьайолашке сразу бизнеса ехал гуа. Не, не, потом туда, потом туда. Ай, ма тицар, мать, Магаданер дошёл, я ж не отхонцу. Аз хьайолашке сразу богатый хал гуа, миллионер хал гуа. Не, не, чудак, ты мудито. Не, не. Не, потом. Да, да, витар, да, да. Да, да, хануца масхан, с каркаевскую курик же разводитесь, ди. Аз хьайолашке, ди, масхан, дулху дыши, истолт. Не, не. А ты хасун дикий герхан из медицинский. А потом ты. Фу? Медицинский? Да, медицинский. Ай, сразу хасиян дац. Абахитнах. Ай, четверг, да, сей да вот садак. Да, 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 да. Ансар, согласен, Сергеич. Халат ма вешта. А фу дий вот сус? Ансар, мишта бӀаргавайра хьо царна? Се а делари, амха. Ансар, тӀера кхочушдеш хӀама дий хьа? Ха, Настя, да ту яха, яхи. Яха, тӀера, удали там всё. Ага. Се, се, бӀаргавайра, я та волгус. Всё, хитарца. Давай. Мага дахьа цу хьавут, Ансар. Давай, я. Мага дахьа цу Давай, я. хьавут. Давай, я. Опа, Ансар. ХӀанз сен, сен ницца? А, сарди, цар фу хаш интересис? Су тӀехьли ма весу, сук де дес, точно знать, что это. А, Оздоев, а воли? Дадикюц. Дадикюц. Дадикюцинг. Фу. Хьа бакъ бакъ хьа, ян билет хьайс вала гӀа. Ну, дай кошен. Так, решите пример. Поделись. ХӀанз а дай, хау. Да. Да? Да, я зи. Да, да. Что, откуда? Так, первый русский космонавт. Ва хьайс къалал шуа, Оздоев? Хьабуй да. Хьабуй да, или да, Жани. Жани, да, да, да. Хуздишу, лом бош баб моли. А валя, Ансар Исаевич, ладувгӀал. Архи хатя нюарсан, хозяхмач. Эти клуши. Что на хол? Что будете заказывать? Так, мне... А цу игу, отец это рису. Азия, цены мехдо. Хавайтис. Хаводато. А, сабур делай, сабур делай. А с вас 1600. Оплата по карте? По карте. А я схьа худ мирис оплата вахава. А, да, садо, все оплатите раз. Ай, отменьте шис. Ещё? Отменьте ещё, Ларис. А следующий раз ди азигион оплат. Да, мегди? Садо, да, всё, ладно, давай, а мне ещё? Давайте, Коля. Хот-догов, хот-дог. 150. Без булочки? 50. Без сосиски? 20. Ладно, конь уйдет. Друзья, я для вас купил 10 Hyundai, а также купили 10 штук. С хурдия Instagram телевизор кочугёш цахьа мяц. Йолей уже. И пока я президент, такого решения принять. Опуш. Друзья, я для вас купил 10 Hyundai Солярисов, каждый из которых стоит по одному миллиону рублей. Друзья, я для вас купил 10 Hyundai Солярисов. День рождения твой, йохкорти, се президент дукха барма гойсун тахан. Друзья, я для вас купил 10 Hyundai Солярисов. Аз хьайда вахка гос мотхуна. Друзья, я для вас купил 10 Hyundai. Друзья, я для вас купил 10 Hyundai. Друзья, я для вас купил, друзья, я для вас, друзья, я для вас купил 10 Hyundai. Всё, сак, да кост би антен телевизор захватить я его. Къонах, из люстр масхьал Друзья, я для вас купил 10 Hyundai Solaris, каждый из которых стоит по одному миллиону рублей. А также купил 10 штук. Алло, по такому-то, такому-то адресу хьатвел. Муталиева, 19. Армия кховис. Хайри. Друзья, я для вас купил 10 Hyundai Солярисов. Всё, что нужно сделать, это обязательно сделать репост. Для удобства я закреплю ша- Саг мишта ва укхаза? Первый курс, да? Да, программист вуз. Ага. Идите из мостики, 30 масок цхьан группе ваш. Ас медицинский ва, 30 тиги, та группе се цхьа ма ва. Ну, чего? Да. Блин, фу, аттадарца статуса чисто ответить я тоже. Практика шоана вай, кирди капханаш кӀаьнки беций. Ей, хьажал, тахан хоза яц со. Яц, яц, хоза яц, хоза яц. Ну, в духе, ребята, хьажал хоза хьажал. Ой. Вот первый вариант, второй вариант. Всё, первый вариант. Пожалуйста, будьте внимательны. Эта контрольная покажет ваши знания. Я хьажу, ходите, хьажу. Я хьа территория хуги, я с территории хуги, с территории вообще хьаш ма хьажу. А, хьо вуди ва, хьо му эсал вала. А, хьа деза мин хьанигир. Ай, последний, су ший хумат. Ай, су ший хумат. Су хам хат. Су хам хат. Вообще хат. Ты мама сам вялый. Су хат, су ну хат, су. Наконец-то, признаться, диволовалась. Хьая бакъорт, хьая хкал дас гатар хьама дитаца. Романтично вакъас. Обращение ярса хьажал ос пруда со дехмал вовчана. Дан дат кхокхи баргу су ос. Атас касту. Ай, сайрягат, сайрягат. Ай, ерж муди кхокхи ос три тусас. Сабрдел вовчине. Эй! Воти, сабрдел. Воти, сабрдел. Цифия. Квалди оправдание. А ер малу? Ага. Воти, калма дахадя, костюмца дан хокки. С хам кал дах кастуш ва. Вон у, а. Жди ща, да? Дасти хьаяса, хокки ди. О, безум сол болца. Да, да. Шекспир виша вия. Вишав? Хьажал, яра Джамиля е. Ага. Яра Рома, о, ага. Рамзан. Ага. Джамиля, дай нас Рома, дог деза, лол, вон у. Ага. Яра тазит те. Хитера. Ага. Всё, базар окончен. Ай, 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 сабр да. А хиба анти дахца дита? Хиба, анти дахца, конечно. Хиве буду цан б. Б? Б? Хавела да. Хавеле? Буду чур хима, ас химил милц. Милци? А сах заказать, дыша. Цхьан хулц, цхьан худ дахц. Расслабляющий да. Нога. ЧӀари да, дан чӀари. ЧӀари, чӀари хьан хьож да. Адам, хьалат. А что муча чӀари воти? А, не ся, о, сама латат. А мен духло латат бовзи. Хар бах динамик. Хар бах. Да. Аштас, аштас, аштас. Хой бос. Аштас. Хатула. Аштас, йо, йо, йо. Run for your mother, run for your father, Ваш заказ ожидает назначения. Ай, ва, кхаьсахьта е! Вьетнаме хиннар аз дувца дувцац хьона. Хьамал вар, воти? Дала хӀалакбеш, вьетнамцаш хьабе болх мишта бутаб цар. Хьо дика вахь вану, воти? Укхаза Раф кафе йоал ус. Хьан цига вай дӀаш толхе, аз шийла кофе мел тӀа дукха. Кофе мелчун тара вий со? ЦӀена гӀалгӀа ва хьона со. Вьетнамцаш хуланс нагахь. Уфай, ма яхи хуйне. Шоай мел болаш ба шо Ӏочубале, кофе дац хьона, брат. БӀаргий ший тайпара да хьа. Вьетнамец вац хьо вий. Вахь вану, воти? ЧӀоагӀа яйх ма йий вайна. Шоай мел болаш ба шо Ӏочубале, шийла кофе дац хьона. Яйх чӀоагӀа бакъдар аьлча. ДӀайха чай дала ас ван. Я, а дала. Бега ус изги. Воти, из дӀайха чай Ӏа мишта ма ду сона хац. Ер Ӏа мел далар дика ам дар. Шийла долаш ма хоза да хьал хьане, воти. Мала хьайна? Ма дац. Воти, из чам баккхал хьажал. ДогӀал. Ду дахса. Эх. Хьа даьца Вьетнаме хинна вар со. Хьо приёмный ва йоахар цо. Ай, воти, сиха хьа зеррига хьаметтал ду аз. Са моттиг йовз сона. Хьа, воти, ер Арбате йоал, эггара чӀоагӀа цӀихеза ю бронь сервисе. ХӀанз хьа телефон хьаяхь хьона аз. Са тайпан цӀераш ма йий узам. Ай, йиде, моллагӀа тайпа бронь тохар, еррига хьа телефон дӀакъайлайоаккхаш. Ай, ежаш тӀехьа юха гойташ валла. Мел чӀоагӀа яхь хьалха из, воти. Хоза хетий хьона? Как раз Вьетнам из морих, воти. А, хьада, ва, хьакхийца. Воти, хьажал, саг хьалха дахтар ва, мел чӀоагӀа яхь хьалха, диа бронь. Латтан нахи сидел. Да, босс? Юха де узо. Никак уса вас, босс. Газ кхы бартар, ручик вахар, дик экскурсия ела, дик, а, дик. Ой, мегаде, босс. А, дик, дерек, давай, дальше. Ты сомневаешься в моём мужского, босс? Мало мужского, валя, бога бе. Нормально, газ кхы мот, босс, босс. Хитр со, босс. Хьажал, у России должен дерек книжкаш оттикач дойн. Хьажал, масала, женский психология, любой кхалсаг кӀехьа геа, сабар дело. Алло, босс. Хьавенус гӀазкхи. ГӀазкхи виц. Буде. Кофе. Мала книжный день тун, е мисал хӀама. Бразильцаш шоай когаш ӀотӀабетташ хьадеш кофе. Бокъонца. Яхац ел валхо. Просто кофе да. Так, хьона день даху. А я читальный зоне са хьамсара сундук вез боссу хьайила. Время хӀаьта хугяч. Ладно, бехк баккхал, босс. Хьажал, ус хьайна деза тайп-тайпара книжка дешаш йолаш ва хьо. Хьо нагахь санна йоазонца кхы йолаш вале, бӀаргагой хьона сурташ, эцаш йолаш ва хьо, яздеш йолаш ва хьо. КӀаьдаш сидене Ӏохайна. Ус хьачувена саг пхи уза аравала безам болаш хилац. Так, хьона день даху. Рабочий зона кораяр хьона. Хьажал, нагахь санна хьай ноутбукаца болх бе безаш вале, ус хьавена Ӏохайна хьабаьб, саго хӀама дац хьога. Хьона день даху. А я канцелярский е. Детское творчество. Взрослое творчество. Хьона ма леса хӀама, цхьоалагӀа мехий бутт хьа бераш хуле, ус хьадайта ма дезац хьона. Еррига хӀама, боаца мехах, боаца мехах. Так, офис, офис фу хой хьона? А, цхьан дийнахьа цигара сейф ловш баьхкар ва. Аха, хьона день канцелярия ер офисный, каьхаташ, замазкаш, папкаш. Ер фу хой хьона? Къолам. Къолам ба хьона, а ер ручка ба. Ер сенах хьабаьб хой хьона? ХӀама сона хац, но тха боссу лично пластмасс плавить беш хьабаьб. Ма бувцаш, фергиш вун. Бехк баккхал, босс. Хьавел ус. ХӀанз аз хьога сагиг ца дийцар дувцаргда. Тхо малаш да хой хьона? Официальные продавцы Паркер в Ингушетии, Паркер, оригинальный Паркер ручка. Малахчун дале шоаш хоза совгӀат. Давай, давай, давай. Я иду, дождь, сохранил. Добрый день. Или как у вас тут, салам алейкум. Я тот самый друг вашего босса. Экскурсия будет? Мошенник! Хьай бус непонятный моттаца. Охрана! Что? Подожди, ну, как бы, что? Давай, масса, вохар. Чего ты, МЧС сообщение, дай додел хаьден, хьатӀаюх куртка. МалагӀа дух? Ахк духьан ма. Ой, салам алейкум. Ва алейкум салам. Хьаби, хьаби, хьаби. Я хьаби, хьо мичара вахаш вай? Я Сунжер вахаш вай. Сокер блакер вахаш вай. Дош худуй. Чо додах кедици? Чо дах? Я, ма жизнь кхере. Вош, Я хьав. Я хьав, си, а что с вану? А мичара тос вану? Привет. Вежири. Бехал бац би. Фу, бехал дус. А, сесаг яц. Ай, хайр сес, мишка. Ладно, потом хьалхагес. Хьамиш. Азим точно корт бул безму. Ой, мича кхаьчад хьо? Ой, президенте кохал деш да. Душ мичайши налжа. Кингснейме акци я. Суприя. Укхаза фу дивина? Кингснейме акци я яхац аз. Кхаьдна ма яц хьона. Аскорбиновая кислота ещё. Кислота яц хьона, Кингснейме акци я. Улиса. Ва хьа дас ицай торговый центр, массанахьа ма вий хьа, иза цун хьа. Ай, укхаза фу дивина? Кингснейме акци я. Ар подобрать гиан вали. Тахан тхоалий йоккха акци я. Кхаьдна ма юдаш яц. Ткъа кхойттанаья ю костюмаш, ерригаш ворийттанаья. Ялхайттанаья ю лён костюмаш, ерригаш 1000 туман я. Цхьанне ден дий хьона из ма хьам? Сона ден дац. Рубашкаш, рубашкаш, лён рубашкаш. Ерригаш 200 туман я. Боцаш мега хьона из хьам юги аз бесплатно. Мишта? Аз эн цхьа хӀама деза. Кингснейме акци я. Алелай, могуча кхийга яйихьа. Хьона тӀера чай добить деза. Ай, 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 фу леладеш? Док. Абдул Хамидович, удачи. Я сильный. ГӀар ма йий, гӀар ма йий. Аз хьа ма аьннадарий, сона моттиг кора йоагӀий. Хьарера дӀаюгге аз, хьарера. Джамила, Мадина, Мадина йолаш я. Залина, Зарема дӀаюгге. Ма ца эш. Пока ца эш. Лема. Хьар кӀиран дина. Шоана юкъера цхьацца дӀакхувлаш йолаш ва-кх со хӀанз. А? Адал дул хаденди? Дул. Фу? Дул, дул хаденди. А? Дул виски яни. А, яни. Алло, хьо мала ва? Хьо яхь цу паччахь. Во, во, из ба са основной болх. А ер чисто для хобби, ара волсуш тиша машинаца самукъадаккха. Нах дӀа-хьа кхул, духьал мел баккха. Ага, кхачаргба, а со цела. Ер да 150 рублей. Бензина ахча тӀехьа, 160 хьона из. Дясу мелочь мне сада. Сбербанк? Ну что, ребята, учебный год завершился, впереди нас ждут летние каникулы. Кто чем планирует заняться? Ты, Козлов? Да думаем поехать на море, Каспийское или Мальдивы. Ещё не определились. Ага, приятного отдыха. А ты, Магомед? Наверное, ты тоже едешь на море. КӀаьнк, хьайта шампира хьарвал. Ши сахьат раствор хьабе, со. Ай, нийса Ӏайил, кирпаш нийса Ӏайил. Ишт или ахьезаш? На море, йо. Следующий. Хьавола, можно. О, а кичвол чапкарау. Факультет малагӀа я? Медицинский. Правильно. Так. Сага дог мича доал? Чё? Правильно. Слева, справа? Чё? Правильно. Хьай мича ва? Чё на? Правильно! А давай зачётка. Мича вот я. Чё на? Варсо Гаврилович, диплом не истигамся? Да, да. Ну-ка. А? В полёте проверить, бразер. Харца обламалась. Короче, 30 тысяч, наверное. Законный, дийший, по стандарту дипломный хьаэца шола жук хьасуга. 30 тысяч? 30 тысяч. А, хьаса. Духдахц, ди? Конечно, при нынешней инфляции цхьаккха дац. Духдахц, ди? Да. Подумай над этим. А чё, а чё, окей. Йо. Нашёл дальше. Он дядя. Интересно, а меняться и не? Понятно. Факультет малагӀа я? Исторический. Крещение Руси, год. 988. Самая длинная река. Нил. Самая большая пирамида в Египте. Хеопса. Третий день Мархаш. Женский. Сколько раз ты был женат? Трижды. Какая мечеть строилась дольше? Магасера. Так. Валиш, молодцы, ребята. А? Не подглядывать. Зелёный. Карий на пересдачу. Быстро. ХӀанз а чуьнца а воксу, представь, 30 тысяч за дипломную. Я помню, Ирин Ходорозин. Ай, ладно, так уж и быть, 29 не отдал, где кассу на. Сесар тохьал машин кхесташ хиннаб автостанци Мамедики Рамзанчики. Аз аш бийха бӀанаш. Сайга, папа, сайга. Аллилуйя, моряж вац. Ӏа шуга гаргара нах болаш дахе, марха кхоабалде чудувла аьннадар. Малув из машин кхестар? Папа, мишта яр хьона ситуаци? Аз разрулить ду из. Папа, сона могаргдац сай цхьа а ма воаца, брат, сдать ве. Эппа, хьай ноанахошка гивала хьо. Хьо укхаза машин кхестар, Мамедик. Мишта хир цунна? Хьажа, Махьмуд. Папа, ер Рамзанчик дизайн гуш тенца оапаш бувцаш хьалкхувш ва. Аз вахана салон вагӀар. Отец, со кӀалхара ваккха воллар из. Ну, со могаргдац оапаш бувца. Аш долаш беза дувцаш дар. Ши ханаш беза дувцаш дар, аш ханаш ди. А ту машин хьайнар шин сахьта марха кхоабалде сахча ду. Ами анде, анде цири. Ташка хавал воши. Ну, сука, хашка аха элар цуи. Дагар машин хасти, дагар. Ма хасти, ма хасти, хасти. Дагар. Ай, ма хасти, ма хасти. Халук яц хьо, папа, машин, папа, резко бац. Ай, ма алича, ай, да хош. Ма хасти, анда су. О, аш хандар хандарги. О, поляшка, Мамедик. Хандар, хандари. Аз застехму дяди дарик. О, Лёва, сюда, мой ухуян. Каблук дай, ай, брат. Давай, давай, хавал. Папа, ты лёгай, хожу, ай, просто, а? Хавал, не надо, ой. Хавал, а? Чё, хавал? Со вообще лархац Ӏа. Вообще не уважаешь. Ва турб хьай зӀамига ва, воша давать санна ва. Вале, бел хьаийце кхийцӀанди. Вай цига дам дац кхий. Дийци, Мамедик. Вале тӀаккха, лоархӀа дар цӀанди. А, хьалал ду. Шин кхийцӀанди волса. Фу? Папа звитовса. Ана бисна сахьтал чуй тахьа ца кхийцӀанди. Аре, хьа, кхин тӀеш тон тха кхий ацӀанди. Баьтта ма тхьар волса. Баьтта ма тхьар волса. Валдер баьтта ма тхьар вол хьо. Сахьт дан со цинга хьежа латт. Мечт юхаш волар со. Я и хьяни доху. Хьаттул. Ки хьаттул аса хьаво. Одна нога здесь, другая там. А сер долгён. Мезде хаки. 5 минут дён. Да, пять. Дахари вай. Блин. Со хьавоагӀа. Мы чего? Алло, Мадина, кокаль, фу деш ба цига? Фу? Эсал достум кинал? Мадина, давай на Арбате встретимся. Мала встретимся? Мала встретимся? ХьалгӀатта, хьалгӀатта. Фу, тахана эсал хӀамаш лелде волу. Эсал хӀамаш лелде волу. Ай, ай, са дяда, са дяда, дяда, дада, дада. Ох, лелде дац хӀамаш. Ох, лелде дац. Ай, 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 хьаха, сволочь, хьаха, сволочь. Хьаара дала хьазарг, хьакхачад хьа орёл. Хьазарг, замик хустан тхьам. Цунда усу. Ма леладу оаш хӀамаш. Хьазилг. Бацарик пусо. Баркал шоана. Со дӀа-хьа иха вици дукха хьаваш кхийтар шу тахан. ГӀалгӀай жох негара дӀара вахкучу. Айна хьугах моцун цус. Дала дӀадахьа шо. Са ахча бахьанца даьккхад шу тахан ус. Макшарип, нартар хьа семёрт дӀайоаккхе. Бацарик пусо. Ерши аз вообще пегӀажун ма бага бари. Зухра, Радимхан. Доли ачгӀу дӀаяхаш пегӀаш. Иза-м ерунда. Ши саг ва аса. БӀаь сага доагӀа къаркъа дерг дӀа ман багӀаш. Хьо къаркъа дер? Тха отец ва оалар сога. Яйта латта пацана пхи бетта дац лой. То дац хьона наха ватти духьалтӀам. Ва! ДухьалтӀам дар вазе. ХӀанз саг йоалае аз, новкъостий кха вообще безаш бац сона. Умар, тхо бахьанца даьккхад ус. Тха дика ва новкъост ма вехьа. Макшарип, Макшарип. Макшарип. Хьо лаьрхӀа-лаьрхӀа хӀама даьккхадий тхо ус? Бя цу нийса мох, цу нийса йох. Ох, ох, сагиг дан дац, хьо Бэтмен вац. Хьо Бэтмен вац. Хьо Бэтмен вац. Ма, сага хац, хьо Бэтмен вац. Мала Бэтмен? Тхо вугинаш. Да, Макшарип, чейм аждар, Дала цу кӀенкашка. Ха, тхо-м гӀодду хьона, тхо-м гӀодду хьона хӀанз. Единственная просьба, дух хатта мича ухьас. Ай, ач бела пшон тӀормеш. Далел да дузар. Тхо-м до, тхо-м гӀодду хьона. Тхо хьогар хьамеш да? Абсолютно хьогар ца хьамешац, хьогар ца хьамешац. Дер Макшарип, дила мер хьмешил. Дала цу кӀенкашка. Старик, али хьалати хьа мяц оки. Де здоровье мяц узгӀани ус. Еци. ТӀаккха малаш даккха соцаваьв Ӏа со? Тха дика яьккхаб? Нет, вац, стресс я хьунас, йоӀ мер йотташ, цу нерваш я, хьанз йоӀ йолай аз. Наркоманаш бий, уж луц маст. Наркоманаш хац, хьай документаш хьадал. Документаш и? ХӀанз хьадахь, о, сана хала езам деш. Нахь. Макшарип ва хьо вий? Вац! Со вац из! А, веци, хьарвал дах машин чу. А, не, со ва из, ва, со ва. Де, Макшарип, хьона штраф ма йоах. Нет, хьада документаш. Со ара ма валийта укх машин чура. Сабар. Гойгов Ахьмад вовза. А, Ризван. Ладно, вовза везар хьона вовзац. Со хьавоал хьона юртара имам волаш. Латта хьай латтач. Бийсолти, Бексолти. Бексолт курра ференги мехкарус хьадаьцӀа вено. А Бийсолт, Бийсолт ухшар курра ебхаш айни. Акъар шайли къувса 44 шу де. А, са ве води, диплом даьккхад, цӀий долаш. Кхо. Ас ве ва, ви са ве ва. Кхаппа тхо да. Изра жиман ю. Адамчик, хьава? Изр? Да, да, ваш не бьёс. А ты видел, ушёл с подтягиванием? Адамчик, а ой. Савр ансамбль яха. Малкуш бац, мохазлев, Даьла дин, дохар дил, Даьла дин, дохар дил. Иштта шайла къийса. ХӀаьта а шоашта юкъера барттеи лерхӀами боабац Бийсолтеи Бексолтеи. Новкъостий болаш, хоза йистхили дӀа-хьа къаст. Вале, вале, хьай! ЯгӀийта узар! Нефар! Эй, сэр, сэр, костюм тюр, замсик млельчич. Фу! Адя бай, хьун хьанцин гёцаш костюм хьуржги. Ворейт баьта ма ер костюм ужик вай. Хьажал укх хьажал. Ворейт баьта ма и. Хьаж ба яхч хьун вай костюм уж. Ебать, табал уци. А, вой, дик хугё. Хьавел узе, хьа. Хьавел узе. А из бигш бац. Фу! Хьайрсан костюм бия арен узюха. Точности, точности са костюм. Эт баьта балён костюм уже век. Ергиш, хагъарш. Не, не, хӀанз аз эцо барт фу да, брат, иги. О, костюм не читаю, что ли? Скидки же духьунз, брат. Боацаш меха акци халара, мастер даю костюм. Что ли, что ли? Духьун. Слышь, красавчик, ва, кхы цхьан клиента размер качалис. Уф, ай, кхы шу хьаштагӀа дика хетар-кх сона. КӀира хьалха тӀа салаташ да вайга. Ряс хала дукха моттиг житло даха дезаш, тӀадус да из бахьан, дӀахо да тхо. Анзори саг цӀа йоагӀа, сразу хьанан дахцо жей. Ай, догӀа да дер, эй. А, Ламал, Анзорики саг цӀа йоагӀа хаваж вия. Ханбай, ай, воги. Всё хорошо, сдадавай, по 5000 скинь ца дяс, подарок хьам сдадавай ца. Мила? 5000? А, кирклас дагаса. Соац. Ой, Ламалин вора хьачуах, кирклас датсан. Фу? Килге газета больнице ашугава? В коме улла? А дубал? Халат магисис? Ламал! Алло! Хьаду! Эздис амса гори. Дено. Шо къам божвар. Халху да вац. Хьамулу. Веслан витис. Вац. Алло, да. А, аз хьатулхуг телефон, сар. Ислам, фу дят? Мал. Сай. Мат. Всё. Ай, всё, ухан дин мовари сой, Ислам. Гудни хьагӀаттавац. Цавр чан хой хой. Телефон тулас, мама. Алло. Ма. Алло, ма. Чукур дохсу, а, ви? Жанна, ваших родителей, кажется, уже нет в живых, они погибли? Да, это так, но я не хочу это с вами обсуждать. Хьа, из момент чӀоагӀа важный ю хьо цу кино чу. БӀаргий да бӀарг отбех ю цус. Маьре юсук, рубаш зам гюнса, аш ду ахт ху духьун али. Короче, предупредить ю аз. Ай, есть, есть, дохуй. Прямой момент яц. Здравствуйте, мне нужна Людмила. Качат, Людмила. Мала Людмила? Хална халат, не хат, а, Людмила халат сухун. А, не, хул. Не, халат. Гурт кац дес Людмила и мот хунсин. Мот я? И вообще, и момент, может, дага яц, аз листать я да скину. Шур, ет бет хоян. Да. Фу ет бра бицер. Жанна, я пригласила самого лучшего стилиста в Ингушетии специально для тебя. Дядя Клошин. Какая красивая невеста. Так. Вега надо подожди. Фу, фу, фу. Так, мне нужно пару часов, и всё сделаю. Не, не, кхы цхьа хьажал отмотать. Так, мне нужно пару часов. Не, со сак отмотать, мы деркину адох. Да, с последний момент хьашту вейцу. Вообще не лезь в мою жизнь. Чего тебе не хватает? Ты же живёшь в роскоши. Блин. Next, please. Вот будущее Америки нам обеспечен там. Шпаклёв, квадрат, всё будет. А английский точно знаешь? Точно знаю. Mister Ansar, what's the purpose of your trip? Yes, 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 yes. What? Yes. What's the purpose of your trip? Что есть? Да, на английском. Yes. А, yes, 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 yes. What? Yes. What's the purpose of your trip? I am, he is Ansar. I am transistor. What? I am transistor. Что? Транзистор. Переводчик на английском. Translate. Translator. Translate. I am translator. I am translator. Mister, can I talk to him? What's the purpose of your trip? He is terrorist. He big terrorist. What? Big terrorist. Out! Cancelled! А кто такой террорист? Тот, кто путешествует по разным странам там. Это турист. Турист? Турист. Кто террорист?